Buena tarde. En o capítol de hue aprenderemos o preterito indefiniu. Cal parar cuenta, pues ye uno d'os tiempos mas esferents con o castellano, y antiparti presenta muitas variedatz. Asinas podemos trobar: él facié, él fizo, nusaltros vam puyar, nusaltros vam baixare, yo voi minchar. Nusatros amostraremos a versión mas reconoixida dende o estándar. A primera conchugación, imos a prener d'eixemplo o verbo minchar, comer. Yo minché, tu minchés, él minchó, nusatros minchemos, vusatros minchetz y es minchoron. Con a segunda conchugación imos a veyer encorrer, perseguir. Yo encorrié, nusatras encorriemos, tu encorriés, vusatras encorrietz, ella encorrió, ellas encorrioron. Yo perseguí. Con a tercera conchugación, adubir, dar abasto. Yo adubié, nusatros adubiemos, tu adubiés, vusatros adubietz, él adubió, ells adubioron. Yo di abasto. Pero no ye tan fácil. Trobamos excepcions con verbos irregulars. Por eixemplo, o verbo fer, hacer. Yo facié, nusatras faciemos, tu faciés, vusatras facietz, ella fació y ellas facioron. Yo hice. Con o verbo ir tenemos: yo fue, nusatros fuemos, tu fues, vusatros fuetz, él fuo, ells fuoron. Yo fui. Con o verbo haber, yo habié, nusatras habiemos, tu habiés, vusatras habietz, ella habió y ellas habioron. Yo hube. Con o verbo ser, estar, tenemos: yo estié, nusatros estiemos, tu estiés, vusatros estietz, él estió, ells estioron. Yo fui, u bien yo estuve. Con os verbos remataus en -yer y -yir, feremos o vinient. Muyir, yo muyé, ordeñé. Leyer, yo leyé, leí. Creyer, yo creyé, creí. Veyer, yo veyé, vi. Fácil, no? Agora imos a fer bells exercicios ta veyer si hemos puesto aprender bien iste tiempo verbal. Traduz ta l'aragonés istos verbos: yo perseguí, tú comiste, él rio, vosotras hicisteis, nosotras estuvimos, nosotros fuimos, yo ordeñé, ellos escribieron, yo vine y ella sopló. Te dixamos 10 segundos ta que lo faigas. Si ye poco tiempo, atura agora o video y, cuan tiengas as respuestas, contina. As respuestas ya son aquí. Yo encorrié, tu minchés, él redió, vusatras facietz, nusatros estiemos, nusatros fuemos, yo muyé, ells escribioron, yo venié y ella bufó. Muito bien feito. Ya tienes un buen ran d'aragonés, pero cal continar, asinas que a semana venient nos tornamos a veyer.